Lŏm kơ jih jang ayŏng adei. Hruê anei jing hruê kjuh ayŏng adei. Kâo lŏ hriê toh hĕ, krô jih leh ayŏng adei. Anei kâo toh, hruê mdih leh. Anei kâo toh hruê anei. Krô leh ayŏng adei. Kâo yua mrâo kâo leh toh ayŏng adei, leh anăn kâo sah yơh. Sah kriô ñu. Tơ anei tơ sah xi măng ayŏng adei, sah kriô ñu anei. Anei mrâo kâo toh ayŏng adei, leh kâo sah yơh, sah snei. Sah kriô ñu. Anăn jing mâo lŏ mta ayŏng adei, ƀuh leh. Lah lah ayŏng adei. Ti anăn, kăč hmei pia rap ayŏng adei. Anei kâo tŭ ba ti anăn, anăn ñu bi lah hĕ, anei kâo wăt mă ayŏng adei. Hruê anei jing hruê kjuh, mdei đa. Mgi brei nao mă bruă ayŏng adei. Ăt hruê anei ayŏng adei. Mbruê ăt hĭn. Anei pla ƀiă. Knŏng, leh kâo sah hĕ anei anăn, dôk brei sah kâo dih, sah leh, anăn kâo dơr ti djiêu anăn, leh anăn plă klei lăn đĭng kâo, đĭng pui kâo. Anei kâo plă leh mbruê leh ayŏng adei. Đĭng pui kâo anei ayŏng adei. Đĭng ksu, klei điện arăng ran hlăm đĭng anei adei. Kâo mơ̆ng anei kâo bi piă dih, leh mơ̆ng dih bi piă ti kiêng dih, leh kiêng dih anăn plă ti kiêng yŭ dih, kiêng dih, leh plă kiêng anei, kiêng anei. Anăn mă mơ̆ng anei nao kơ Hmrôn ñu nah, tơ mâo snăn. Anôk kơ nơl ai khua păn kŏ dih anăn lah hmei dua, hmei čiăng dua, tơ anôk čuh pui tiăn, ngă msĕ si gŏ ƀe anăn ayŏng. Hmei srăng ur, snăn, kăp dlăng ai tai hŏ ayŏng adei. Anei anăn blŭ êlâo anăn blah anăn mâo jing anăn, arăng mưč mơh blah. Kăp dlăng ayŏng adei, hmei mkiêt ai tiê mông, gĭr mă bruă anei yơh, gĭr blah anôk anei ayŏng adei. Amâo lŏ mâo klei mĭn kăn anei ayŏng adei, knŏng ngă dŏ anei yơh, čiăng kơ amuôn adei drei adei gơ̆ ƀuh, leh jih jang mnuih ƀuôn sang gơ̆ ƀuh, jing klei yuôm anei, klei jăk anei ayŏng adei snăn gơ̆. Mơ̆ng anei kăm jưh blŭ anei, mui kơ jih jang drei, giăm hruê Noel leh ayŏng adei. Dôk dua hruê kăm ngă Noel leh anăn, anăn jing srăng bi mtuôm, hlăm sang aê diê, hlei sang aê diê đa gơ̆ brei nao čhưn, pô nao čhưn, hlei sang aê diê đa digơ̆ amâo mâo lŏ dưi lŏ hưn ôh, đa arăng djŏ anôk arăng, đa anôk điêt, đa anôk prŏng arăng mkă mơh, hưn lu đei mnuih, amâo mâo anôk dôk, pap mơh. Anăn jing srăng hiu čhưn mơh ayŏng adei hlăm Noel anei. Snăn ayŏng adei, leh anăn nao čar lĕ pliêr, nao añ adiê anei. Tơ mơ̆ng aguah knuih truh kơ ară anei, anei 11 mông anei. Dôk mtăp mơh. Nơ̆ng nuă mă bruă kâo anei ayŏng adei. Anei wăng drei mơ̆ng ala tăp ngư dih mkra anei ayŏng adei. Kâo mâo kjuh ƀĕ jih jang. Wăng anei lĕ ñu jăk, kyua arăng čuih ayŏng adei. Wăng ƀrei lĕ jing arăng ngă ai mang đuč, ñu amâo mâo čuih ôh ayŏng adei. Anăn drei čoh boh tâo, čoh anăn ñu wê mđiâo wê mhnuă, drei lač amâo mâo rơ̆ng ôh. Wăng drei hlăm ala tăp ngư dih anăn, jing arăng ngă lŏ hma, anăn jing wăng lĕ arăng čuh, arăng čuih, anăn jing ñu msei, ñu rơ̆ng ayŏng adei. Ñu rơ̆ng, knŏng băl đuč drei lač. Dôk lu lĭn bruă ayŏng adei, hmei lŏ bi buh jih kyâo anei, čiăng bi kpă hơi lan anei nè. Kpă blŏk anei, lăn lĕ ti lan anăn. Tăm anăn hŏ, mui kơ jih jang sa asei mlei lač jăk.